Itu mangkonyo urang jadi pamimpin ko lah sudah, Mak. Ko ado pesta demokrasi pamilihan calon-calon wali nagari atau bupati, itu sabananyo lah sudah tu. Sia nan ka tapiliah, nan ka manang tu lah sudah tu. Enak. Kalau tacaliak inyo Nur Muhammad, inyo pasti manjadi rajo di ateh dunia. Walaupun secara kasat matanyo ndak mungkin. Contohnyo Indonesia ko. Megawati pernah manjadi presiden. Sabanyak ko urang laki-laki di Indonesia ko inyo yang jadi presiden. Tapiliah nyo jadi presiden Megawati. Kemudian tak lama kemudian Gus Dur yang tapiliah jadi presiden Indonesia. Sabanyak ko nan nyalang cimatonyo ba kurang buto nan tapiliah. Iyo dah. Sehinggonyo jadi andai-andai lah di negara lain. Balah kabodonyo urang Indonesia. Sabanyak tu nan nyalang cimatonyo Gus Dur nan dipiliah. Ha. Jadi apo lah sabananyo kalau kito lari kapado kajian, sabananyo Gus Dur ko di alam arwah, inyo lah tacaliaknyo Nur Muhammad, kapalo Nur Muhammad yang dipandang inyo. Takah tu juo buek Megawati. Takah tu juo kapado pamimpin-pamimpin nagari ko. Dicaliak arwah sacaro syariat, ha, inyo tah ka jadi wali nagari tu. Andia mota ndak pandai mangecek ludah bacapetai. Tapi bah, dalam kenyataannyo, nyo di dalam arwah awak yang ndak mangatahui, Nur Muhammad nan nyo pandang katiko nyo tawaf mangelilingi Nur Muhammad, kapalo Nur Muhammad yang tapandang dinyo. Lahia ka dunia manjadi pamimpin. Pamimpin ko duo, pamimpin zalim, pamimpin yang adil. Kalau pamimpin yang pamimpin sajonyo kapalo nampak. Kalau manjadi pamimpin yang adil, kaniang Nur Muhammad yang tapandang dinyo. Katiko nyo tawaf mangelilingi Nur Muhammad, nampak nyo kaniang Nur Muhammad ko tadi. Lahianyo ka dunia manjadi pamimpin yang adilnyo. Bakato bana, bajalan luruih, manimbang samo barek. Dalam 1000 anta kok ciek, dalam sakian banyaknyo para-para pamimpin, pamimpin yang adil tu, ibaraik mancari jarum patah dalam ijuak sabalambang anta kok kiamaik mangko ka basuo. Jarang basuonyo mamak pamimpin ko, usaho tu memang dianjurkan dalam Al-Quran, "Fa iza qudiyatis shalah fantashiru fil ard." "Wabtagu min fadlillah wazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun." Apa soal? Apabila kamu sudah melaksanakan sholat subuh, maka bertebaranlah di permukaan bumi. Carilah kurnia-Ku. Dalam mancari kurnia-Ku, nan kato Allah, tolong ingat Aku. Aku Allah nyuruh awak. Mangakelah, mancarilah, bausaholah, kasawahlah, kaladanglah, manakiaklah, cari dunialah. Dalam mancari dunia, jangan lupa mengingat Aku. Baru ujuang ayatnyo, "La'allakum tuflihun." Mudah-mudahan kamu menjadi orang yang menang. Jo awak ka indak. Dek mancari dunia ko lah tingga Tuhan Allah dek awak. Sumbayang ndak karajoan. Lah sudah mancari dunia, akhirat indak lo takaja dek awak doh. Urang nan paliang malang mah, dek mangaja dunia, akhiratnyo lah tingga. Urang nan paliang mujua, dek mangaja dunia, akhiratnyo ndak pernah nyo abaikan doh. Warahmatullahi wabarakatuh. Puji dan syukur kita simpulkan dengan lafaz Alhamdulillahirabbil alamin. Selawat dan salam kita simpulkan dengan lafaz Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kita sambuang pangajian kita yang terputus, yaitunyo masalah makhluk pertama yang Allah ciptakan, yaitunyo Nur Allah atau Nur Muhammad. Setelah balago kudrat dan iradat, iradat indak usak, kudrat indak sumbiang, mangko tabiklah sebuah cahaya yang sangat terang, dan itulah yang dikatakan Nur Muhammad. Pada awalnya Nur Muhammad itu terciptanya adalah seperti seekor merpati yang sangat indah. Di setelah sifat Allah ko balago, tabik sebuah nur yang bernama Nur Muhammad. Nur Muhammad ko pado awalnyo bantuak merpati yang sangat indah. Di Nur Muhammad ko bantuak merpati, kemudian dihadapkan oleh Allah Subhanahu wa Taala cermin, mirhatun hayat namo cerminnyo. Itunyo sebuah kaca diadoan kapado Nur Muhammad yang bantuak merpati ko tadi, mangko bacaminlah Nur Muhammad ko dalam, yaitunyo mirhatun hayat. Dicaliak dek Nur Muhammad ko bayangannyo dalam camin, sajak di kapalo sampai ka ampu kaki, Sahinggonyo malulah Nur Muhammad ko tadi mancaliaknyo. Kemudian nyo malu, dipandang oleh Allah Subhanahu wa Taala Nur Muhammad ko tadi, batambah malulah Nur Muhammad. Dek saking malunyo Nur Muhammad ko tadi nan bantuak merpati, mangko bercucurlah keringatnyo sajak di kapalo sampai ka ampu kaki. Sagalo karingek atau paluah yang kalua dari kapalo Nur Muhammad sampai ka ampu kakinyo, dari Nur Muhammad, titik paluh Nur Muhammad tu lah mangko terjadilah sagalo nan ado ko. Dari titiak kapalo sampai ka ampu kaki beliau, dan itulah asa sakalian alam. Sahabat nan barampek, malaikat, para ulama, di sinanlah mulo awal kejadiannyo. Kemudian, Allah perintahkanlah Nur Muhammad ko untuk sujud kepada Allah. "Wahai Muhammad, sujudlah anda kepada saya." Mangko sujudlah Nur Muhammad nan bantuak merpati ko tadi limo kali sujud kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mangko Nur Muhammad nan bantuak merpati ko barubah bantuak manusia sarupo kini ko. Tapi nur baru, alun pakai iko lai. Lah sapas bana mode awak tagak. Sajak di kapalo sampai ka kaki ko lah bantuak manusia, tapi roh, nur semata-mata, alun punyo batang tubuah lai. Dek karano lah barupo wujud manusia Nur Muhammad ko tadi, baru dipanggia oleh Allah Subhanahu wa Taala sagalo roh. "Wahai para roh, kelilingilah Nur Muhammad, dan pandangilah Nur Muhammad itu." Kemudian sagalo arwah ko mangelilingi Nur Muhammad, tawafnyo. Dalam mangelilingi atau tawaf malingkari Nur Muhammad ko tadi, dan Allah perintah untuk memandang Nur Muhammad, di sinan babagai macamlah pamandangan roh katiko itu. Ado nan tacaliak di roh katiko itu kapalo Nur Muhammad. Kalau kapalo Nur Muhammad nan tacaliak katiko itu, inyo akan diluncurkan ke permukaan bumi menjadi seorang raja, menjadi wali, wali korong, wali nagari, camaik, gubernur, bupati, sampai presiden. Itu adalah orang-orang wakatu di alam arwah, katiko nyo tawaf mangelilingi Nur Muhammad, nan tacaliak hanyo kapalo Nur Muhammad sajo. Ah, jadi pemimpin di dunia. Atau mangkonyo urang jadi pemimpin ko lah sudah mah. Kok ado pesta demokrasi pemilihan calon-calon wali nagari atau bupati, itu sabananyo lah sudah tu. Sia nan ka tapiliah, nan ka manang tu lah sudah tu. Enak? Kalau tacaliak inyo Nur Muhammad, inyo pasti manjadi rajo di ateh dunia. Walaupun secara kasat matanyo ndak mungkin. Contohnyo Indonesia ko. Megawati pernah manjadi presiden. Sabanyak ko urang laki-laki di Indonesia ko, inyo yang jadi presiden. Tapiliah nyo jadi presiden Megawati. Kemudian tak lama kemudian Gus Dur yang terpilih jadi Presiden Indonesia. Sabanyak ko nan nyalang cimatonyo, baa kok urang buto nan terpilih. Iyo dah. Yo, sehinggonyo jadi andai-andai lah di negara lain. Malah kabodonyo urang Indonesia. Sabanyak tu nan nyalang cimatonyo, Gus Dur nan dipilih. Ha. Jadi apo nan sabananyo? Kalau kito lari kapado kajian, sabananyo Gus Dur ko di alam arwah, inyo lah tacaliak nyo Nur Muhammad, kapalo Nur Muhammad yang dipandanginyo. Takah tu juo Bu Megawati. Takah tu juo kapado pamimpin-pamimpin nagari ko. Dicaliak arwah sacaro syariat, ha, inyo tak ka dibali nagari tu. Andie mota ndak pandai mangecek ludah bacapetai. Tapi bah, dalam kenyataannyo, nyo di dalam arwah, awak yang ndak mengetahui, Nur Muhammad nan nyo pandang katiko nyo tawaf mangelilingi Nur Muhammad, kapalo Nur Muhammad yang tapandang dinyo. Lahia ka dunia manjadi pamimpin. Pamimpin ko duo, pamimpin zalim, pamimpin yang adil. Kalau pamimpin yang pamimpin sajonyo kapalo nampak. Kalau manjadi pamimpin yang adil, kaniang Nur Muhammad yang tapandang dinyo. Katiko nyo tawaf mangelilingi Nur Muhammad, nampak nyo kaniang Nur Muhammad ko tadi. Lahianyo ka dunia manjadi pamimpin yang adilnyo. Bakato bana, bajalan luruih, manimbang samo barek. Dalam 1000 antah kok ciek, dalam sakian banyaknyo para pamimpin, pamimpin yang adil tu ah, ibaraik mancari jarum patah dalam ijuak sabalambang, antah kok kiamaik mangko ka basuo. Jarang basuonyo, Mamak, pamimpin ko yang adilnyo, kabanyakan pamimpin yang zalim nan banyak. Pamimpin yang mengutamakan kepentingan dunia, indak peduli dengan agamo doh. Baa wirik nan ka rami, baa surau nan ka baisi, indak tapikia pamimpin doh. Tapi baa nyo, pambangun nagari nan ka maju, baburu nan ka rami. Ah, ko tapikia nyo. Tapi baa surau ko nan ka rami, baa masarakaiknyo asik mangaji, baa masarakaiknyo asik ka surau dan ka masjid, ndak tapikia dek inyo doh. Ako pemimpin-pemimpin yang zalim namonyo, pertanggungjawabnyo sangaik barek bisuak di kampuang akhirat. Ah, mangkonyo awak ati-ati dalam mamimpin. Setiap kamu adalah pemimpin, paling kurang kamu memimpin rumah tangga. Hari ini kita bujangan, hari ini kita seorang pemuda, hari esok mungkin menjadi seorang pemimpin, yaitunyo pemimpin rumah tangga. Ah, mangkonyo mama jo papa, paralunyo kito mangaji. Kalau lah mangaji awak, ndak ado awak nan kecewa iduik di dunia ko doh. Apo yang terjadi adalah suratan takdir yang sudah ditentukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, dulu sabagian arwah ko, mak, katiko mangelilingi Nur Muhammad tadi, tawaf, nampak dinyo, yaitunyo korok-korok Nur Muhammad. Korok-korokuang, jakun. Jadi, ado tu, lahia ka dunia manjadi propaganda, manjadi penceramah, manjadi urang tukang pidato, urang ahli-ahli dalam berbicara. Ah, tu sadonyo urang yang manampak Nur Muhammad, tenggorokan Nur Muhammad ko nan nampak dek. Ah, mode ambo ko Nur Muhammad nampak dulu ko, mak. Maota jo itu malam. Ndak bisa contoh dulu, mak. Oh, ado yang pengen takatu, ndak bisa, gitu dak? Lah sudah suratan cik-cik. Ya nak? Ah, sajak di kapalo ko, mak, sampai ka ampu kaki, ado nan ndak nampak samo sakali dek para-para roh ko, ah. Ah, nan nampak calah ari ni. Nyo lai mangalilingi Nur Muhammad, tapi ndak nampak ari nyo calah sajak di kapalo sampai ka ampu kaki. Jadi, sia nyo ka dunia ko, mak? Di sia di tubuah tu ni, ya. Mandi-mandi. Ini dalang aja. Ndak masuk hitungan. Tapi nyo ahli surga. Uang yang dia tu di dunia, kalau tak tu ni. Puntung rokok nak dipilih, hai. Sembahyang indak, puasa nak manginyam. Piwaha. Ndak manampak Nur Muhammad samo sakali, mak, tu mah mandinyo lahia ka dunia. Nyo ndak kanai hukum doh, tapi nanti di kampuang akhirat inyo ahli surga. Ado nan nampak, yaitunyo jemari Nur Muhammad. Ha, jadi tukang jahitnyo di dunia. Pokoknyo sajak di kapalo, mak, sampai ka ampu kaki tu lah sudah sado alahnyo. Segala bakat manusia ko di alam arwah tu dahulunyo alah salasai, tingga maluncurkan ka dunia sajo lai. Ya, mak? Diputus cito. Nyo mah ko kaki nampak jadi alo ko. Ha, ado nan ahli tukang tembak, ado ahli manjaik, ado nan tukang lukis, ado nan jadi dokter, ado nan tukang ubek, sagalo macam lah. Ha, tu di alam arwah tu keseluruhannyo lah sudah ditakdirkan Allah. Ha, mangkonyo dalam kajian urang tuo, pandan diambiak pagi cako, lapiak lah sudah kalamari. Kini tuga taantak, nan jaguang kapatang tumbuahnyo. Kan aneh tu, Mak? Iyo ndak? Iyo ndak? Kan aneh tu. Pandan diambiak pagi cako, lapiak lah sudah sajak patang. Alah caro deh. Kini tuga taantak, jaguang patang tumbuah. Tu payah mangartikan kalimat tu, mama jo papa. Ah, tu kan kalimat-kalimat urang tasawuf tu. Jadi maksudnyo adalah, sagalo macam yang terjadi ko lah sudah dahulunyo. Ibaraik mambuek kunci, mak, anaknyo nan dikarang dulu, baru induak. Urang ambiak kunci tu, mak, anaknyo dibuek dulu tu, mak. Ndak induak lansuang dibuek doh, anak dulu yang dibikin. Jadi lah urang ambiak kunci tu, nan dikarang anak dulu. Ha, baru bukan induak ni. Kita lanjutkan cerita hijrah. Jadi, sagalo macam di alam arwah tu, mama jo papa, awak samo-samo bertasbih, membaca subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Itu adalah ucapan kita di alam arwah, mengagungkan kebesaran Allah, meninggikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, sudah tu, baru ibu-ibu, bapak-bapak, kita lahir ke dunia masing-masing, menjalani apa yang sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, baca doh lai, hijrah awak. Dari alam arwah, kito hijrah kapado alam rahim. Dikaranglah, ibu-ibu, bapak-bapak, tubuah manusia ko. Dulu roh dibuek pado tubuah. Dulu anak dibuek pado induak. Anak kunci dikarang dulu, baru induak mananti. Dibuek roh dulu, baru dibuek karangan tubuah, mak. Jadi, kalau urang bodoh, dulu tubuah dibuek kecek. Dulu nah tubuah dibuek. Ha, pado nan sabananyo dulu tu roh dibuek pado tubuah. Tubuah kudian dibuek, mak. Lah ado nah kuncinyo di alam arwah dulu, lah ado tubuah nan aluih ko dulu di alam arwah, baru ibu apak tubuah mananti. Baco prosesnyo. Prosesnyo dalam hadis, ah, tu mano dulu talua pado anak ayam. Tu teka-teki mah, mak. Apa caro prosesnyo mambuek karangko tubuah ko? Dalam kajian fikih atau hadis namonyo adalah menobrak pintu pernikahan. Ah, nikahlah perempuan jo urang laki-laki. Cukuik rukun jo syaratnyo. Ado mahar, ado saksi, ado wali. Ya ndak? Syarat, rukun nikah, wali, saksi, mahar, kedua mempelai. Ndak ado nan limo tu, Mak, batal nikah. Wali tigo. Wali akrab, wali mujibir, wali hakim. Wali akrab itu namonyo ayah kandung, ko ndak adik kandung, ko ndak kakak kandung. Pak etek, pak angah, tu wali akrab. Adiak, kakak, wali akrab namonyo. Surang perempuan, mati ayahnyo. Sia lai walinyo? Mak. Kakaknyo atau adiaknyo tu wali akrab namonyo. Kalau wali mujibir, ayah kandung sendiri. Di wali mujibir tu ayah kandung. Sudah tu baru wali hakim. Bilo masonyo tibo di wali hakim ko? Setelah wali nan duo ko ndak ado lai. Wali mujibir ndak ado, ayah kanduang lah mati. Wali akrab ndak lo ado doh, Mak. Ko ado bana, ado lo rusak binasonyo. Wali pasik namonyo. Wali pasiak. Baa nan wali pasiak ko? Ayah kanduang bana bisa manjadi wali pasiak. Wali mujibir bisa manjadi wali pasiak. Yaitunyo seorang ayah atau seorang adik kakaknyo yang tidak mendirikan sholat. Lah maninggaan sumbayang ayah tu, awak padusi, awak ka balaki. Ndak sahnyo menikahkan putrinyo lah. Kenapa demikian? Inyo wali pasiak namonyo, maninggalkan solat. Atau ndak sumbayang samo sakali. Kini ko banyak dah kato ni. Banyak urang padusi ko wali, wali pasiak. Balanjutkan juo pernikahan. Akibatnyo, Mak, nikah ndak sah. Kalau ndak sah nikah, bazina dalam kalambu, Mak, sanagari urang meresmikan. Barek karajo. Ibu. Kalau ayah ndak sumbayang, dipaso jo manikah anak, eh. Nikahnyo ndak sah. Ya, kalau ndak sah nikah tu bazina lai. Atu namonyo nan bazina dan kalambu, Mak. Sanagari urang meresmikan. Ha, jadi kalau dikaji kini ko banyak urang nan tasingguang. Ah, ko wali pasiak namonyo. Ah, mangkonyo awak padusi, ado pulo namonyo urang padusi ko putih wali namonyo, Mak. Baa lo urang padusi nan putih wali, ndak ado walinyo dah. Mukasuik ndak ado walinyo, wali mujibir dan wali akrab. Nyo lansuang wali hakim yang menikahkannyo. Sia tu, Mak? Sia urang padusinyo tu? Urang padusi nan dulu bajak pado jawi. Hamil di lua nikah. Dek cewek-cewek, pacaran. Dek gara-gara, dek guyu ka guyu, dek kaduo gara, dek ilang malu. Ha. Lah, takajo nenek indak. Akhirnyo ba, tumbuah bijo. Sampai gadang. Kebetulan lahianyo perempuan paja ko kiro, hai. Ah, ko namonyo urang padusi nan putih wali namo, Mak. Ko nikahnyo bisuak lansuang ka kantor KUA yang menikahkan, sultan yang menikahkan, wali hakim namonyo. Anak murid ayah nentu tu dah, anak dia enggak, anak nerima. Ah, ko banyak kaji, Mak. Kaji ko sambuah, sangaik sambuahnyo. Ah, mangkonyo paralu awak mangaji. Kadang-kadang ini kan ado samo data je, dia ulun ndak nak mangaji, lah, marang sa. Proses tadi untuk menciptakan karangko tubuah melalui pernikahan, yaitunyo laki-laki dan perempuan yang lengkap rukunnyo syaratnyo. Setelah itu apo? Setelah pernikahan terjadi, mangko berhubungan intimlah seorang baduo laki bini tadi. Ah, mangkonyo dalam hadis Nabi, 40 hari aia samato-mato. Ditambah 40 hari lai, barubah aia ko manjadi darah semata-mata. Ditambah 40 hari lai, barubah manjadi segumpal daging. 120 hari, lah sagumpal daging namonyo, lah lengkap yaitunyo organ tubuahnyo. Sajak di kapalo sampai ka kaki, alah lengkap tu. Atu lalah karangko tubuah namonyo, api, angin, aia, tanah. Api darah pado kito, angin urek pado kito, aia tulang pado kito, tanah dagiang dan kulik pado kito. Konyo tubuah nan kasa, dipandang inyo barupo, diawai inyo taraso. Bagadang, baketek, batinggi, bagandah, baburuak, barancak. Ado nan kamek, ado nan manih, ado nan timpuik. Ko tubuah nan kasa ko nye. Karangko, sambang, kotak, ataupun sangka ibarat buruang. Ah, nan kunci jo buruangnyo tu mah di alam arwah, lah dibuek tu nah lah. Ko disadiokan kini dikarang oleh Allah di dalam rahim. Baralah santiangnyo Allah, Mak. Di dalam ruang yang sangat sampik, yang sangat kalam, bisa Allah ciptakan makhluk di dalam itu. Dengan catatan, rohnyo sudah dibuek labiah dahulu. Tu alun pakai angok lai. Cuman tubuah sajo baru, api, angin, aia, tanah, di rahim seorang ibu. Alah 120 hari, baru Allah pengen meniupkan roh nan di alam arwah dulu, yang mengelilingi Nur Muhammad. Ah, dibawalah roh ko tadi. Ka dimasuakan ka karangko tubuah nan takarang, nan talatak di rahim seorang ibu. Sabalun ditiupkan, ditanyo roh ko labiah dahulu, bukan tubuah yang ditanyo, tapi roh yang ditanyo. Ah, pertanyaan Allah kabake roh, "Wahai roh, seandainyo anda ambo pertemukan dengan tubuh anda, apo tujuan anda lahia ka ateh dunia?" Itu pertanyaan Allah tu. Tu mah roh ditanyo, Mak, sabalun ditiupkan di tubuah dalam rahim saurang ibu. A tujuan layie ka dunia ko? Den pasatuan roh waang jo tubuah ang, a. Tubuah ang lah mananti roh ang den pacik kini, a. Den patamuan. A tujuan waang layie ka dunia? Mangko roh manjawab dua jawabannyo. Sabanyak ko manusia nan taluncuak ka ateh dunia, Mak, sajak urang kapia sampai ka urang Islam, sajak urang mada sampai urang patuah, sajak urang nan solehah sampai urang nan mada, nan pangicuah. Asadonyo, Mak, penjawaban cuman dua nyo. Ako kaji, Mak, untuak katanangan hidup. Pengen amak-amak jo uni-uni jo kakak-kakak ambo tanang iduik, palajari kaji nan madeko, a. Tanang iduik awak, Mak. Tapi kok nak tantu di kaji nan madeko, a, siko lah kadonyo kito kecewa. Kecewa jo iduik awak, bansaik kadang namo barangkek, panyakik namo sanang, usaho namo maju, urang lah kayo awak takaiko juo baru. Sakik bapanjangan je. Kalau lah duduak kaji nan madeko, Mak, awak tanang je. Ko kaji ambo kini, untuak katanangan jiwa, untuak katanangan hati. Ambo tu mah tanang iduik ambo nyo. Kanapo? Ambo lah tahu jo kaji ko. Agak dipikia lah sudah tu, lah salah, eh. Ciek manjalan manai lai. Ah, jawaban roh katiko itu, Mak. Jawaban yang partamo, "Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ambo lai ka dunia maikuik suruah mantian tagah." Sabana, sabana. Iyo, sabana, sabana, iyo tu nah lah. Kalau itu awak jawab dulu, Mak, roh awak manjawab dulu. Ambo lai ka dunia tu nah lah, maikuik suruah mantian tagah. Sumbayang limo kali sahari samalam, puaso di bulan Ramadan. Kok tabukak pintu razaki, naiak haji ka Makkah, mangaluaan zakaik bagai. Iyo bana tu, iyo bana. Kalau iyo bana, nan kato Allah, tolong anda pilih empat perkara. Empat perkara ditawarkan ka awak. Awak lansuang tekan kontrak jo Allah. Jadi, awak iduik dunia ko lah sudah tekan kontrak jo Allah ko, Mak. Lah awak tanda tangan ni surek dulu, awak lai ka dunia lai. Ado awak suah nah, permintaan awak, nan awak jalani kini mah. Mano nan ampek? Nan partamo, kato Allah, kok iyo takah tu, ka maikuik suruah mantian tagah, angkau lai ka dunia, bara umua ka ambo agiah. Umua, Mak. Atu awak manjawab, "Eh Tuhan Allah, di ambo agak 60 tahun sajo lah. Eh Tuhan Allah, di ambo 43 tahun. Eh Tuhan Allah, di ambo agak 100 tahun lah." Kuah. Tu bagai macam umua manusia ko, Mak. Ado nan 60, ado nan 70, ado nan 100. Ah, ado yo. Ado nan 1000 tahun yo, Mak. Ha, tu umaik Nabi Adam tu. Memang panjang umua dia. 300 tahun, 700 tahun, 800 tahun. Tu mah Nabi Adam tu garang-garangnyo. Ai, lah umua 700 tahun. Mariten makan sahari dia, Mak, tu. Iyo. Jadi, ado tu, Mak, anunyo bini Nabi Adam tu, Siti Hawa, di Jeddah ka kubuanyo. Ndak tangguang panjang kubua doh, Mak. Gati awak sakali makan sakauang ka ni. Kok jaman kini iduiknyo, ah, jual lah ka makan tu. Hah? Ndak ado maji bayi dah. Cuma di Jeddah, di tapi jalan tolnyo. Ya. Tapi jalan tol mananyo tu, duit sepedanyo. Sepeda tu, iyo. Sepeda tu kan karang-karang. Ya, itulah karang sepeda Nabi Adam. Ibe sepeda Nabi Adam, urang ko panduto kadang namonyo. Yang itu ma ado sepeda deh. Awak kadang kicuah urang je. Mau percaya ke deh? Sepeda Nabi Adam je, dah pernah sepeda deh. Iya, sepeda Nabi Adam ke je. Lah. Mamak mau cuma ke, percaya lu suruh ko pi ka Mekah nak? Pernah urang panduto mah, ya. Oke, je baramah. Ah, jadi, mamak jo apak-apak, itulah permintaan sagalo roh, umua awak yang manantuan. Jadi, umua awak nan ko, awak yang manantuan, Mak. Ah, tu tawaran partamo tu. Jadi, kini ko ndak tentu lah, ado, entah bara umur, tentu lah, ndak kenal lah kini lah. Setelah awak taluncua ka ateh dunia, awak lupo jo janjian sado lai. Ah, tu mangkonyo manangih seorang manusia tu, lai Mak, tangango, mamakiaknyo. Ah, lapeh pegangan janjinyo jo Allah. Ini tangisi anak lahia tu, Mak, janji nan salamo dibuek tu, ah, lupo, ah, tapakiaknyo, Mak. Ni takana ka lah, dong. Pokoknyo, tawaran umua, awak manantukan surang. Sudah tu, nan kaduo, kecek tu nan lah, kok iyo ka maikuik suruah mantian tagah, urang lahia ka dunia, bara razaki ka den agiah. Awak lo nantuan. Tu nan lah, den buek 300 juta lah. 300 juta. Ade ambo tu nan lah, 1 M. Ade ambo ka 3 triliun lah tu nan lah. Iyo, Mak. Nan ma nan banyak mintaknyo dulu wakatu ka ditiupkan roh ka tubuahnyo, Mak. Iyo jadi urang kayo tu dunia ko. Mudo baru, ndak lah tabali, oto lah tabali, umah lah tabuek lo. Ah, tu, razaki banyak dibuek, dimintak ka tu nan lah. Lah katantuan. Tu mangkonyo razaki ko, Mak, lah sudah gantangnyo. Nah, palunah lah. Awak kadang-kadang mau mangecek, Mak, Mak. Nan lah ditentuan Allah, awak rusuahan. Ah, tu, razaki ko lah ditentuan Allah ko. Baa mangko rusuahan jo razaki ko? Mako, paniang awak masalah razaki, karano razaki ko lah ditentukan Allah. Awak malahan manandatangani. Nan ma nan ndak ditentukan Allah, Mak? Ndak pernah Allah manantukan doh ibadah. Allah tak pernah manantukan ibadah, tapi nan awak rusuahan nan lah dijamin Allah, awak rusuahan. Ndak dijamin Allah doh, malah nan indak rusuahan. Razaki lah ditentukan Allah. Ibadah ndak pernah Allah manjamin doh, tapi ndak tapikia di kito ibadah doh. Kena? Rezeki ni lah tentu nan lah. Baanak ka basawo, Mak, nan ka indak kecek tu, nan tu indak deh. Tapi kalau nan kayo tu, mamak jo apak, ndak rago baa doh. Ambo lah banyak membuktikan dalam kehidupan ambo tentang rezeki. Dalam kehidupan ambo, Mak. Kalau nan ka indak tu, ambo cubo lah mates rezeki ko, ah. Ambo kadang-kadang, Mamak, kayo mancari rezeki jo, ah, namo iduik, eh. Mancari sasuok nasi, bak kato urang. Ah, dek karano ado bengkel rolling mah, ah, sabagai untuak awak manjalankannyo. Ah, diisi minyak stalek tu agak 250, ah. Baputa-puta kaliliang kampuang sampai ka Lintau. Dia ado jo pintu urang nan baru pambangunan, tanyo, "Pak, ah, pintu, Pak." Ah, baruling mah, start je. Ah, kambo lah pasang di. Ah, tinggal ka tu. Sampai masuak di Lintau mah, kalua di Sungayang tu. Habis sahari, minyak full. Mambaokan surang. Okok Sampurna lo. Makan duo kali sahari, lah barat eh. Nah, tapokok 400 ribu. Cialah jo, Mak, sado nan bajalan itu, ah, minyak 250 jo rokok jo makan tapokok 400. Cialah jo nan baserang katu tu, ndak ado nan mamasan pintu ka ambo, cialah deh. Cialah jo. Bagaimana? Tapi ndak ado disangko kan, rasaki lah ditentukan Allah, lalok, babunyi HP. Ambo angkek, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Iko Buya Sidi ko?" "Iyo." "Angku Imam Sidi ado kaba-kabanyo punyo bengkel rolling lai? Awak mamasan pintu ka ampek." "Ampek, mak, ka Sumawang." "Bara untuang?" "4 juta." Ha. Lalok ajo kan urang razaki. Pinai cai bana, tu mah takah, dimodali minyak full, mak, 250. Dibaok lo kawan surang tu manambah pokok. Kok sabana lo, kan duo kali lah sahari. Ha, jadi tu razaki ko lah banyak mambuktikan, mak. Mangkonyo awak ko, nan ka dipikian adalah nan indak dijamin Allah. Indak dijamin dek Allah, amal ibadat indak pernah Allah manjamin doh. Tapi razaki lah dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam kenyataannyo, kito awak paling sibuk mamikian razaki. Ya ndak? Ambo bakecek ka mamak ambo mah. Kayo ndak lo, kayo ambo tu, mak. Kok sawah ndak do, ndak sampah maniah. Parak ndak do cukuik amak, apak duit angge buat ndak penuh. Kan cucuk lalang do parak ambo do. Urang rumah duo lo tu. Anak tu lah banyak kari makan. Alun lo anak-anak adiak manompang jo awak lai. Alun lo anak tiri lai. Tapi dalam kenyataannyo, ambo ndak pernah mamikian itu doh. Kan razakinyo masiang-masiang lah sudah. Kato Imam. Sorang ambo iduik mah, takah ko iduik ambo nyo. Babini ambo takah tu iduik ambo, ambo tambah bini ambo, takah tu iduik ambo nyo. Apo? Razaki tu lah sudah di Allah sadonyo. Jadi, kembali ambo tegas mangatokan kabake kito basamo, pikialah apo nan ndak pernah dijamin Allah. Yaitunyo amal ibadat Allah ndak pernah manjamin doh. Razaki awak lah dijamin oleh Allah, malahan awak yang manentukan razaki awak dulu, mak. Baa mangko kini paniang awak mamikian razaki? Buliah. Dengan catatan, mampu berlaku adil. Sanggup? Ya, sanggup dia, ya. Kalau tidak sanggup, jangan dicoba-coba. Ha. Tapi ndak itu, ndak bisa dihalang-halang doh. Kalau mek miko kaji wak nan kaduo lu sudah lah gua. Ha. Nyampe tawaran tadi gua. Ha. Ha, nyo duo tu. Ha, kini kito danga lu mangaji tu, nah, kini ko tawaran kaduo lu. Yaitunyo tentang razaki. Ya, Mak? Iyo, razaki, caliak dek mamak, yo. Kalau nan mamintak banyak tu, caliak dek mamak. Mudo baru kadang kakayaannyo lah malimpah ruah. Tibo wak nan saketek lah gaek, mak, umah alun tabuek, gitu. Bakah lai. Baa mangko sangenek mintak lu. Caliak kawan, mangalin, entah yuan tatindak. Alah, oto lo. Umah lah sudah lo. Acah-acah nak katantuan. Razakinyo, mamak-mamak jo bapak. Paralu ndak awak risau tu? Cubo no, ambo kadang-kadang mah. Kadang-kadang pulang kan pukul 3 dah ka Nuriang. Ka rumah ambo Nuriang, pulang pukul 3, kadang satangah 4. Kadok ambo basilisiah jo oto oplet. Oplet, kironyo amak-amak ka pai ka Padang Panjang. Manga tu? Pai manggaleh mah. Mambaok karambia, mambaok cubadak, pisang. Jam bara barangkek tu, Mak? Jam 3 lah mulai start di Nuriang tu pai ka Padang Panjang. Atu mancari razaki. Urang ka pai mancari razaki, ambo pulang lalok. Yang mana? Urang ka mulai start mancari razaki, ambo ka pulang lalok. Kadok batakah tu, ampiang tiok malam tu, apolai di ka Sanayan jano. Sanayan ciek, Jumaik tu nan kadok ambo tandoan tu. Urang sola tu, ungku. Ya, ka pai manggaleh Padang Panjang mah. Pukul 4 udah mamak jo bapak tu. Bayanglah tu. Itulah iyo mah, pai manggaleh. Nan labiah bana pai baburu. Ha. Baburu ka Pasaman, mak, magrib lah pai tu. Jadi itulah kalau dibaco-baco, nama ndak wajar lai kadang-kadang. Atu namonyo kungkuang kangkang, mamikian apo nan lah dijamin Allah, tapi nan ndak dijamin dek Allah, ndak tapikian dek awak doh. Di amal ibadat amak-amak, uni-uni ambo, ndak baa kito bapikia-pikia doh. Sumbayang, kok ndak di wakatu, di sawan wakatu. Kok baimam, ndak baimam, kito sawan baimam. Dileloan bacaannyo, pakaro hakikat beko kito kaji. Sacaro syariat dulu, rukunnyo, syaratnyo, tepat waktu, jan talaik-talaik, apo lai sampai tingga. Sakali sumbayang tingga, mamak jo bapak, bara lamonyo kito basapuah di narako, 100 taun. Salamo iduik awak, Mak, sajak balia baraka sampai angok pudua, tingga sumayang ciek dek awaknyo. Luhua tingga ciek, atau asa tingga ciek, atau magrib tingga ciek, ciek aniang luruih bana, indak taganti lai mati dek awak doh. Bara lamonyo awak dipanggang, Mak, 100 taun dalam narako. Hanya satu waktu solat. Tu mangkonyo bijak ulama nan di Guguak ko, Mak, sabalum kito-kito ko, dibuek sumayang qada umua limo kali dalam satahun. Tu ulama nan Guguak awak mambuek. Ampek kali di surau-surau, sakali di musajik raya. Ah, namonyo mangkada solat kito yang tertinggal. Mangkada namonyo. Tauntuang, Mak, sakali awak mambayia utang, lansai kasadoalahnyo. Kalau Allah ka manarimo, bah, nawaitu qadaan fardil fawaiti au fasadi minal awali umri ila akhiri umrihi. Itu niatnyo sumayang kada tu. Nawaitu qadaan fardil fawaiti au fasadi minal awali umrihi ila akhiri umrihi. Tak kalau ka tagak tu. Apo soalan? Sangajo aku mangkada sumayang pardu nan lupuik atau nan binaso. Pasidi tu binaso ati tu. Tu mangko zaman pasidi dulu banyak urang binaso. Pasidi sorang jadi tu mah. Ha, binaso ati eh. Iba, sangajo aku mangkada sumayang nan lupuik atau nan binaso sajak di awal umua sampai akhir umua. Sati wak tagak tu. Nan lupuik artinyo tatingga. Nan binaso artinyo cacek. Sumayang lai tapi takaja-kaja. Sumayang lai bacaan ndak luruih. Baa nan ka capek sudah je. Atau lah di ujuang-ujuang wakatu anak, ako sumayang pasidi namonyo. Ako mangkada sudah ko lai datang mak-mak. Hanyo ampek kali, Mak, di surau suku, sakali di masajik raya, 10 Muharram. Di ambo tu mama, sampai-sampai balai tu ambo kajanyo tu. Ada tapi ambo sumayang dak disuruh, ambo sumayang ado ambo suruh kan so sumayang kadok. Pai ka masajik. Coba bah sumayang banyak nan tingga. Ku buya nan lah ambo kecek urang, tuanku nan kecek urang, sumayang ambo tingga, Mak. Ambo ndak lah sok-sok barasiah, banyak iyo doso ambonyo. Kecek mama urang suci nan ambo ko, ndak. Ambo urang padoso lo nyo, sumayang ambo ado juo tingganyo, lalai ado juo. Cuman kito samo-samo bausaho mamikian amal ibadah awak ka depannyo. Kok antah mangecek ambo, iyo lah barasiah nan ko Imam Sidi tu. Ndak, ambo ndak urang barasiah doh, Mak. Ambo ndak urang soleh, yo lah. Ambo ndak urang ahli ibadah, yo lah. Cuman kito samo-samo bausaho mamparbaiki amal ibadah awak. Ba, Mak? Oh, nak siko je dah, Mak. Di Nuriang, yo. Sampai ka Tanikek, Mudiak Padang. Oh, ni urang. Nak urang lain nama. Eh, sangka nak do doh. Padang Panjang, eh, do tu doh. Nan ado sumayang qada limo kali satahun tu, Mak, yaitunyo Guguak Kayu Tanam sampai ka Tanikek Mudiak Padang. Karano yang tukang buek sumayang qada ko Angku di Malalak Pandan pakuburannyo. Sampai nyo bawa kamari, sampai kini bakambang sumayang qada tu. Dan sumayang qada tu ado kitabnyo, Mak. Itu sakali limo hari muzakarah di Pesantren Sungai Sariak, yang dinyuruh narasumbernyo adalah Angku Jalalain jo Angku Tabek. Itu khusus kami mambahas tentang kaji-kaji nan lamo ko ah. Sumayang qada limo kali satahun, kuaik hadisnyo ko mama jo apak-apak. Ndak buatan nan dia-dia kan ko. Nan kini kan, ah, mak kaji ah. Bid'ah, alah bid'ah sakali. Saya Nabi ndak pernah buek doh. Nabi ndak do pernah mangkada, awak kada. Nabi yo ndak pernah mangkada, Mak. Bah Nabi tu ndak pernah nyo mangkada sumayang tu hari atau limo kali satahun. Sumayang Nabi ndak do nan tingga doh. Nyo nan kada-kada sumayang tingga. Nabi ndak pernah sumayang tingga doh, kada-kada. Nah, tu lah urang ini pakak mangaji. Oh, Nabi ndak do mangkada mayang, awak mangkada. Bid'ah. Iyo, Nabi indak pernah mangkada terkecuali jadi ciek. Nah, indak tingga doh, Mak, lalainyo. Ado Nabi sumayang yang kada ciek, mayang asar. Ado Nabi mangkonyo mangkada sumayang. Baliak peperang Tabuki. Jadi, peperang Tabuki ko, Mak, peperangan yang sangat melelahkan dan sangat banyak memakan dana. Sahinggonyo Nabi sudah parang tu, Mak, sangat latiah Nabi jo umat Islam jo para sahabat. Sahinggonyo, Mak, Nabi dek saking latiahnyo basanda di batang kurma. Ari pukul 3, wah. Sudah parang, Mak, sudah makacamuk parang. Sai parang. Ah, nyanda Nabi di kurma. Kironyo Nabi ko, Mak, takalok gadang jo umat-umat Islam lai. Para sahabat takalok, tasintak jam barang, kalau ukuran kini, Mak, jam lah pukul 6. Lah ka tanam, lah ampia tabanam matoari lai. Ah, segera capek Nabi perintahkan ka umat, "Oh, para umatku dan para sahabatku. Ah, matoari ka tabanam lai, sumbayang asa kito lah abih waktu. Capeklah ambiak uduak dan kito qada sumbayang kito." Ciek tu Nabi mangkada sumbayangnyo salamonyo iduiknyo. Sudah tu ndak ado lai dah. Ado urang kini kan tu kaji, eh. Atau Nabi yo ndak mangkada sumbayang doh, baa mangko mangkada lo awak. Bid'ah awak namo, eh. Jan Mak danga lo tarang tu. Nabi mangko ndak mangkada lantaran sumbayang ndak ado nan ka dikada, eh. Awak disuruh dek Nabi mangkada, Mak, baa mangko disuruhnyo mangkada? Nabi tahu. Baa mangko tahu Nabi, umaiknyo dek gara-gara dunia banyak sumbayang tingga. Di musim durian ko nyo sumbayang tingga mah. Ya. Pai magrib. Ha. Kadang sumbayang sasal lah nyo, musim durian lah kana, eh. Ambo nah dulu katu musim durian mah. Ambo musim durian dulu mah. Pai magrib tu, ah, isya lah takana kali deh. Di subuh-subuh kali lah pukul 7. Alai. Tahu Nabi tu, Mak. Sangaik tahu Nabi mah, dek mauruih sawah ka ladang, anak 12 nan ka makan. Ado bini tigo gai. Urang paja ko banyak, sumbayang tingga ko mah, disuruah mangkada. Iyo. Jadi urang kini ni, awak ko, ko dapek jan mamatahan urang baibadaik. Ko dapek awak maagiah sumangat urang baribadah. Uni-uni ambo ko, ah, sampai kini, ado sumbayang tingga? Ha, banyak. Pulai wakatu nak daro lu. Iyo. Baa ka sumbayangnyo. Awak yo nak daro mah. Ha, ka pai manampuah ko mampulai mah. Ha, pilu mulai basege, ko 10 lah. Ko 11, ha, mulai tu gincu-gincu. Ado tu kalakian mah. Badak lah, iko lah, aku basamai. Ah, sudah balakian sanggua jo suntiang ai sanga 1. Ketanggaan gua pandai lo ko. Ah, iyolah. Lah, lanjuik duo ciek. Anu sa beko jam 1 mulai barangkek ka rumah mampulai. Tibo di rumah mampulai lah pukua 4. Ka dibukak lo suntiang ka sulo badak. Ndak mungkin, eh. Lah, lanjuik lo asar. Ah, dari rumah mampulai ka rumah nak daro beko. Ah, iyolah pukua 6 atau satangah 7. Adek lah telah latihan mah, lah tingga lo magrib. Jadi banyak urang padusi, apolai labiah banyak tingga sumbayangnyo pado kami laki-laki. Iyo nak? Kesibukan awak sambuah, dek anak, dapur kasur, kasur sumur, labiah di itu je nyeh. Urang padusi kajo ndak nampak lo tapi barek. Iyo nak? Ah, mangkonyo mangkada tu limo kali dalam satahun tu, Mak, ko dapek datanglah awak. Awak maikuti bananyo lah, do urang ku imam awak mangko. Tauntuang sakali awak mambayia utang, Mak, dilapi tu nah lah. Ndak ado sumbayang awak yang tatingga doh. Sangajo aku mangkada sumbayang nan tingga, atau nan lupuik nan binaso sajak di awal umua sampai akhir umua karano Allah Taala. Awak mayang lai. Di luhua lo. Usalli fardha zuhri arba'a rakaatin adaan makmuman, qadaan makmuman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Sangajo aku sumbayang luhua ampek rakaat, mangkada karano, maikuik imam karano Allah. Allahu Akbar. Saluruah sumbayang luhua awak nan tingga, tuntuang taganti di ciek itu, ah. Allah Maha Pangasiah, Maha Panyayang, Mak. Kasih sayang Allah tu, Mak, ndak tabandiang doh. Rahmat Allah tu ndak tabandiang doh. Kok bambuek doso gadang awak mamak jo apak-apak, saminggu manyalang mati, Allah masih mangampuni awak. Sabulan manyalang angok ka pudi, Allah masih mangampuni awak. Allah yang tidak mangampuni doso awak tu, katiko angok lah tibo di koro-koro ko. Ako lah di siko, siko angok awak ka tobaik, iyo ndak ditarimo tu nah lah. Tapi salagi angok ko alun tibo siko lai, Mak, saminggu, 3 ari, sabulan, 2 taun manyalang mati, ampun Allah masih gadang. Tingga di awak sajo untuak mintak ampunnyo lai. Iyo, Mak. Apo? Mangkada tu. Kalau nak ditentukan limo kali satahun tu, patamo 10 Muharram di musajik tu. Iyo, yo. Nan kaduo, yaitunyo di bulan Rajab lai. 27 Rajab. Sudah tu partangahan Sa'ban. Sudah tu 27 Ramadan. Sudah tu 10 Zulhijjah. Bisuak urang ka rayo haji, malam kini sumbayang kada. Lai, di ni Guguak ndak ado pernah tingga tu. Basuro di Jumaik mah. Awak sumbayang kada di surau masing-masing, Angku Labai tolong agiah kaba ka anak-anak punakan awak. Ambo tu ka umum tadi tu. Ah, cuman awak ko kini lah mulai ilang itu di awak. Saharusnyo rami sumbayang kada tu mah. Jadi kini kalau bagecian tu ah. Kadang keuntungannya mah, sumbayang kito banyak tingga. Ha, jauah. Iyo mah. Ya. Sajak di awal umua sampai akhir umua nan ka mungkur je japuik tu ah. Jadi kalau inyo makapu kami satu Ah, tu ah. Kok dikabulkan Allah permintaan awak ketika itu? Laki mati, sumbayang awak ndak ado nan tingga lai doh. Ha, tu ah. Kita baliak ka kaji baliak. Iaitunyo Allah tawarkan umur. Kemudian Allah tawarkan rezeki. Ha, bawa lah pulang lai, berarti rezeki ko lah sudah mah ya. Ha, ngah lah. Tapi jan takatulo mamak, mantang kudio kaji tu no mamaleh. Bausaho lah. Ha, namo lah dah. Bausaho tetap. Cuman kito nak tunggang-tunggik bana lah. Ha, kalau nyo kan ado kungkuang kangkang. Kaja kamari, kaja kamari, lapinyo, oi ikan. Ha, sumbayang indak, itu indak buliah. Oh, pagi-pagi tu mambiak upah, malambuik padi tu. Ha. Sudah sangah 5, nyo ambiak umpuik lai, gak duo kawang. Ha, jawi ampek ikua mah. Lah sudah manyujuang ka ampek kawang, mak. Ah, lah siap magrib, manundo garobak baso lai. Alah, alah, tulah tarakui bana ka dunia tu. Dicaliak ndak jo kayo tu. Bara lah mamak dek manci dunia, sumbayang ndak kito. Ha, itulah terlalu namonyo tu. Alah mambiak upah, manyabik sorang tu, sangah 5 pulang. Umpuik lai. Alah bungkuk lo pulang. Lah sudah magrib, mak, garobak baso lo tundo kaliliang kampuang lai. Alah, alah. Dicaliak ado mamakai duit, ndak ado kayo umpuik lambo deh. Ah, payah nan lai. Jadi, bausaho tu memang dianjurkan dalam Al-Quran, "Fa iza qudiyatis shalah fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun." Apa soal? Apabila kamu sudah melaksanakan salat subuh, maka bertebaranlah di permukaan bumi. Carilah kurnia-Ku. Dalam mancari kurnia-Ku, nan kato Allah, tolong ingat Aku. Aku Allah nyuruah awak. Mangakehlah, mancarilah, bausaholah, ka sawahlah, ka ladanglah, manakiaklah, cari duialah. Dalam mancari dunia, jangan lupa mengingat Aku. Baru ujuang ayatnyo, "La'allakum tuflihun." Mudah-mudahan kamu menjadi orang yang menang. Jawab ka indak. Dek mancari dunia ko lah tingga tu nan lah dek awak. Sumbayang ndak karajoan. Lah sudah manci dunia, akhirat ndak lo takaja dek awak doh. Urang nan paliang malang mah, dek mangaja dunia, akhiratnyo lah tingga. Urang nan paliang mujua, dek mangaja dunia, akhiratnyo ndak pernah nyo abaikan doh.